Hello guys, welcome back to my channel, Swer Official Vlog Channel. Tæ kumno phi long? Ta tæ slem ha, ngam ju pynmih video shuh. Tymmen le da jrong. Yo, dur le da sutir mjrit. Dur e ka khi. Tæ katæ bitit. Ka wi ka jingrwai wow chna. Yo, thoh lyrics myntu mynstep man ka wi hapoh ne tiaw. Man dep yow pynmih ka. Kani ka sur man, mai khana tæ chipang ye. Man dep daw le da ka official video. Yow chna de best bha. Dam ni tæ yow pynmih ka le hani ka channel Swer Official Channel, bye bye. Sto si le bitip je phi na bye bye, wa ni da dep sngi da katu, yow phone na u tre yow le u heh. Wa ong nga, u le u heh wa mynam cha yow, mynam no bamu. Tæ kwah u le thoh dawai u cha poti. Ong nga phi lai lang e, tæ de tæ daw to da sngi Sunday, tæ rap sejal lai, tæ u yang ne. Pha du director, na tæ na koti, ya sumar ki u. Tharai jan tæ jan em perdi nai sat. Tæ pai ba nin poi sini sipala, ni sitiaw ba sa sarbai. Rap yo hi u le pa yatur le si tu ni. Hadin chenrum lai si sngi e. Si sngi lai hadin chenrum de le u layon, wow pring waju mamar tu, jong u layon. Bang ha, sa le. Tæ pai ba, ini da dep ma man jare yow le u heh tu no. Mut ki phit wa u le u heh wa u bang kmar heh, rematch. Tæ ani daw wa man chai pli. Pasang e chwa ki. Tæ daw rematch biang kiwa u le u heh yow thadan le mut duras, tæ cha riam hi. Tæ man check ki rematch. Lada toh tempor tarit, daw katai phi, daw khana phi tarit, daw khana phi thaw. Adu nang check ha no. Tæ da pon le comment nga ong ki lipat setia. Arti yow sa sini pala, dep tæ liwa na yow lipat yow setia. Mo, lipat yow setia mu ja yow tæ. Nang na chai mor, pe mo. Tæ man dep lipat yow daw upload ki le video. Tæ ini license, cha sempor, ini lai sa kim cha lai nang bat bat. Subha wa ka em perlok wa shem nga ong ki, arju yow shem sa pyrthai. Tæ hapoh phone yow i yume, tæ yume sa pyrthai tæ sñiaw kmen nga le khuble ki, le em kwai ka tarem biri e ki, par yow i bisa no. Tæ jingim maya le e ki kwai do biri. Tæ mete daw kmen bha em mete lok. Tæ ani wa upload last sa video wi no, em u tu yu bru u mechan dakhar. Tæ arti wa ya, ar em daw, ar em daw nga o ye, i mit i mat arti o. Comment nga pha, am pha, pendur pho, ki o nga na, tæ ar phær hi, klam si klam saw. Tæ nga na comment o, nga lada em daw iwa le bakla me le, ma be nga, tæ lam em daw le, ham jo le rem ni, ar jo hoi. Nuksa ma di di bru klam ya me, klam le me, am nu jep sñiaw me. Tæ ha pyrkhat bha na. Ha swaw klam i bru, to pyrkhat bha. Mong ki mor, mong ki mor. Tæ la di tai wan i wi ta wan i bru klam i. Tæ mong i nong kta i. Tæ la da i wan u klam ya phi, mong phi, nus kta am sen phi. Tæ pyrkhat bha. Nga sna video war em sna u pynkulmar ya phi ki paidbah. Nga sna video nga. Ba ya sa sna di khot di miet di bha bha. Ar ho mi no no jing auri. Yow e phi nga na dooh mi channel la hadu atæ. Ngam ju pynmih video de wa thok wa jler. Tæ em hi pat iwa kynriah sngi ki, kynriah tarik ki, mynte nga sien da pynmih video manda bait bait. Tæ am yu bru le, nga da pon de ar ne swe u bo ini wa comment u. Tæ sa sien u comment u, direct wa u bo wa. I pyrtuit i yow. Tæ man yow so tu, nur kom kta manda bo um tu. Pat i bru i pyrtuit i waro, pat. Waro, i tu pat i pyrtuit. Tæ yu luti yow, a jingkylla tæ em ba yow. Ama kylla he ne por, ama kylla he ne pyrthai no. Tæ jingim bru yow to, em he jingkylla ma. Mhoi do man um, um jo. Tæ yu luti yow ni wi bru le to kylla ma. Tæ na wa bon he katæ yow kiwa support man wa sub ha. Ya tæ shu video du tæ hi. Tæ adi le masi he le ni mi chikmat. Dau pati ya phi. Tæ kamaman ka tæ le u thoki le tæ dep dai u turumbai o dai u chuma sendi. Hi dor wa biang hi. Tæ bakla ha ani arphaw ter nu le u thoki u sniang bule hi rimas ha 5 kilo. Tæ dau ya. Tæ dau lipat. Best, best, ma. Ulai, best kuat, ma. Katæ, dai tæ, tæ dep ja na. Tæ mentu yo. Dap dei ni yo. Tæ dep chna post na, tæ dep chna box na. Tæ yo. Tan sawar katæ, tan kese katæ, dep yo. Dung pen mentu, pen phra de li bai dung mentu. Disa no, mi rap khaisap. Warap sejau ki sini wa jur ler eh. Smop, kala er tapi suwa sana. Ye phi nang. Ni se. Chi kamra, ar kamra, man le kamra se man ko. Ye phi nang. Bai. Kata stai, stai, senang pala yo. Plus pa. Senang pala. Stai. Stai, stai, wan se masi. Yo, chini ye rep sing bro yo. Bai, tu da dep thung sing bro na. Ye phi nang. Guys, hello guys. Chija i pak sur ko ni ka ki cha ka chnong na. Cha chnong ki da mong no tension, no stress, no kuslai. He thia step ki dep ki bam ja thia. Ati to a time piang good bro ja na. Tæ bai ba. Ble chi bun. Ni ni chikmat. U persang susu nga u, u pesna video de per. Chikmat nang bai ba, u persang u video. Di kelam di lok tu, di ya khana parom, di ya discuss kam tu na. Laban pitang u ya support. Bai ba nga sñiaw di ti dahun. Recommend bisa na. Boni perlok le. Tip sap de jur maya ngai ki, ki le maya ke nga. De ni le sini le. Oh, bro. Dang ni yo yo bisa patai. Kam iti bru nga pani ba laj de. Wah. Tæ ya tu su tu ti video. Tæ ye wa jing kam. Phi comment wan nga, nga wan nu. Phi comment nga. Myo phi ya kelam nga mar kman nang ha video. Lang ba ki comment. Em to di comment le, ye share chwa sa nang. Comment tu ni ba. Bre.